Pa mong mong in pute pate ho lamkai vang phat ni piu hi. Ka lim ka mel ho ka kimanchah kamchan ho ve leu chun, lai dinga chu thei dan kium mai thei hin, na lim lim u to. Ti ai ki la pa ni ki hal ke jong mai thei. Ti ve no la na cha chu jong mai thei hin, ai vanga sangan chunga Jesu to banga chu koi sangan ta bang. Ka hu ding kon lang ka sei. Dong ki hi ve ka tin neo ki ko ma. Neo pi hung kilik sa ji chu, mi ma chan koi ji lo. Ipi nei bang. Na ti bu ti ma ti ti na pa ma ping tha lo da mun zon de ipi na ki mix sa bang. Pa mi an ho ji ko di tho so. Ai ba ka tu nai dong ki ta ba mai si de la ka ten ka pon se ke wa dong ki na na kong bi ya ba ka hung wa. Dong ki ong sa chu ma Jesu to zen. A chu pha ding pon jong mi na pha pi tho tho. Hichi bang zen ke wa jong Jesu za na nan na tui ka de min ngai lut na ka chang bin pha man tam ta ka chang bin ka kipa tho tho. Hung kisei doh, kisa doh phat ho chu, nijat hung chu ngan se thei ahi ta. Hijongle, kin jong tin, kho na khat kam ni beh le, testimony neo cha ho ka sei doh nom in. Hilai hung sai le nga cheu ho le nao nu le pa hi atam jo. Ina kihe khasa ta bang ai lo le, ina het ta bang chu na hi ve. Ei sang sang a i chanchin he na tam ji u ven ka kipah in. Iti ni ho le, Ai nu i pa te hi nau eina taopi, ai la baptize eina chansa, ai lo la hoina eina til kho ho masangin, Pathen loupi nei ka phong dem ti hi, kei jong kana kigot jing ka cha hi. Tunin hitabang chan pha ka chan hi ka kipah behseh in. Ipi ti dan a, hita hi Mitchell bai ho toh kilhon a, alu tabang ipi ministry tabang ipi ni ho ti chu mi tampi alung akai jong um intin. Ipi ipi ta u chai hi vang a jong testimony kihe to lou jong mi dimset. Adin ka kipah in tunin ka nao jong hilai mun a hin. Hei pastor na ana tong in. Ama chun ha he, a he ding in jong a he. Chule ama jong vang pha ka sa in hilai mun a, a stil ko thei, a suhat thei, a hil thei, a phoh thei, ka nao teni, ana ka kol thei, ka hung mipi jat a taopi, kan mu ho hi. Ka bonchauva nei jen na tabang jong ka nan kipa thu ka sei. Pastor pa ka hin gam dang a, chu sotpi kum 10 lam hung um ka hi uvin, aman lekha sim lai in, lekha na lunglut le, Pathen na toh nom na na nei jeh chun, ken jong, a kigo ho chu, a toh sah ka he ti chu, ka na gel in. Adang jong ka de he, lekha leiset chunga lekha sim dinga min a koi lou si, ti sim chai pat pat le patan de na ti. Ipi na lekha sim chu ti thun um lou chu ka he he. Ai ti chun lekha na sim in a mang ka ti sim pan ka na ko min Krista jal in Pathen na toh na le kan thei tampi ka na thu khom man in. Tuna evangelist Pu Thanglen sei toh ka kibah bang bang a hi ka nao te hung kum 10 val ka na kibah man hi. Hindu ho, Gandhi dungai lo le mun tin a kana chi ji manin, gari neo kana ka hengan jong le, bang la ka thu to i to, bang la wi na til ka tin a kana tong kho man. Kana pa cha na khat chu, ka gan thei tu hon la. Jan khat hi, Hindu ho ni hung bulu hani. Kan sung va. Touna ho ti ve ho thil jouse a khen si ve. Ahung kithu hon le amani chu tha de ti ve. A kitom u in ho khat si nu chun ama hin ka bol le tam te la lung ahung han chu chan pastor le vang a chom a chom kit hin het hin. A lung hi mo la mai tu phone a nan se mai ti. A lung chom jat je. Ka bol le tam, ka tha le ta so. Boi, cho ta kisi ba nui ta mo ka ti le. Ni ta min nen khen sa na nui la mo chin na ni ba ti. Vien lang nui le chu na thau be ta ka ta. Mo chun to mo ti ba khat se no ba mi thu mo ba ti ta mo. A cha na u hi ka nei pu hi phone na bol le. O mi ni hung bul lo vin, Hindu hon in ho khen sa ta i ka lo ram ta khat pa hi. खत्म करो। इसको खत्म करो, pa ti le ka un jong that tan le ti a. Ti na mi na mi to ma ti that dam. Pa ti dan sol chu le. A kitom chai ti u na thau hung chol le ti ti chu le. Jesu na lungset le ti le kichai chu le ka ti le. Hichu chu mi ngol lai tai. Lekha helou ho ai. A ti. A kei chu ABC ka helou ja ka ngaidam dan dan chu le sei. A kitom ho chu tuni hin Pathen na to ta. Hallelujah. A kitom a in ahung jep chun a ka ngaidam a chin. A jing ni jing ka khuva a masangin ahung kap u. आंटी, मेरा शरीर जल गया, आँख जल गया, अब मैं जादू किया वो निकालो, मैं मरूंगा, अपना कब ताना। Doi nei bol na ho na ton ka thi dai tai ka pu min mei ni ka na tin jan kho va chu ka mi in su si pa. Jesu na lungset le beta, Pathen na lungset le Pathen. Tao na ka man pin ka koi mai chang ka si mu da. Ai ni pu ding tunin kihoi macha kai te kon Pathen na tong lhagao tampi man ta. Pathen a hou ta ve, Pathen thangvah man na. Na he kru mo ko hi na mo. Khat te o chu chi mama chu. Hiche Pathen in apui dan u, pastor pa, to kan thei kan a thu han dan u jong hi. Chomkhat in ka tu khom in ka sei khom khom han poi. Hiti chun taona ka mang jing in boi tu jan a Hungary, ahilou le Dhandera phat tah, hilai mun a chen ho koi kan ding tu jan a, hai tai tao ding, jing ding le Bible kipo ding, asunga i ga lut le thu i sei thei ding ka ti jin le. Nang risk la boi ha den jan thei ba le. Mit be ki be ding thupi ta, foreign ho ke ding ki sei phat ding ban bol cha ka ti le, i ta bi jo lou ding. Kon ho lai kisa la mi a ho le kipha lou, a mi lu le kipha lou. Ipi ham a chi u le kipha lou le. Jesu jal a bou gal i jo le ka ti le. Jan ti le taona ka hong le be khat ka ni ka kan ji. A ji le ka chi le ka ka lu ti. Hilai ka chi Pathen in Lhagao ka ka in ki ji ji le. Ama hi a neo a pat na mi nupa jong khat na beng lou jeh ama hi na beng thei. Tu lang lang a khat pi a ka mu ka kipa. Program khat jong attend ka ga bol pan le mi hi ja ban hi. I ho sa i ho ja mi le ka mi nu kikhom ka ka le ka chi le. Pathen ka luna ka na chu thina ho chu ta hi thu vin ten a lu pei pa. Ta chu sa mo thina va bui ga bui ho la ngai ko kha ka kang kiphong lo. Gam ta ka chu mi ni mu le kiphong ji wa ta. Ni yang bol hi min, Jesu ka kichai, ni sa le ta, mi ma ma kisa le na ta. Yu tu ma na na mu ta bang bang kipe ha du ji wa ta, bu sunga i ta ma sa la. Ai, sa hin, ama hun nga kha ni, in ka cha sa man le a, hung a thi ram kiphong, kul bi lang an chu, ni tha ni le, ke be nian ho ka hen. Kei in jon talo a khai lam hep vet na jut chu. Ti ja peh sa khat ji chang ma peh. Moti, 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 Pathen lo ko the kei ki ko moti, moti, moti. A khat a peh non chang lia. Hung loi, hung loi ti jong ka ga ma te le ma fa thu te. Ni bi ni ga ma chu da jut nang ti le nang te ki thu ja ai kek pe. Na ki thu pi pa chu ka tao dia. Ai cha ma lo lu hang chu a chal pa a pi chu le ni a tao man le ni. A che tha lu ba ni noi si kitham le ni ngai le ni ngai le ni a kipa dan dan chu tham cha le la chu lu di cha le. He ti chu, Pathen na he kum som ni la hung chi de tang kitong khom khom min tuni hin. Ama tong lai mana na uma ka hung kha pa chu sim chu neo cha kan si di lang. Ke chu tam jo ni he teu ka ta sa ni. Saichang Bungjang tul ko na kiti le. Saichang tol ko na kiti tian la mi ho hin. Ipi ham khat, to na khat ho nei ji. Ta chin thei ri, ipi pi ti ham i dai ji, ke je na ka he. Ka chin u chin na chin na ti ham khat ho i dai ji. He ti kun ipi ha, i ho lam ham ta kun ni. Ka tho ka ni dai ji. Ai lai ka ma chana ki ma hin, iti le tuna Pathen na ka tai chan ka hun them ti chu neo cha mi se ka tin Pathen thu sap cha ka se no min. Thu sim se ka hin than ma min a hin cha hin ka pu ho ka mu le. Tha si jo min Lu hal jo ka se ka pu nga ngam ho. Ama hi ewan tu na hi. Chul lo, a chal pa ma ha ngai ngai na dang hi. A chul hi. A chal pa han ka nia wa, pa na ka ki mian chi. Ta pu a chal pa tol pa ta chu ki mian chi. Lu hal jong amin. Amaho loi, Pathen thu Sunday school ai lo le, hun na ko le pen ho. Amaho loi sei din na chu le Pastor Daniel ni ho yang ka ka ha ta ko. Ama ko le baptize ka na sa le hin Bongjang a hin. Gal i hung jam ba hin. Gal masanga hin tuan Bongjang hin kana dalha bin, Sapermeina lang ta ko bilang kana jun. Sapermeina ka hun jo wa hi ho, Mongham lang, Saisang lang, Bongjang lang hi, kho hung kihal kana hi. Keiho ka lhunna mun uva Sapermeina dinga chu gal jam masapen kana hi in. Gal ka jam ka lhun u hin keiho hi, a masapen hi keiho sanga na hung masa hi aum poi. Min refugee te ti chu, refugee kiti chu ipi a kana gel ham tang ka seuna ka lung a ding jin. Min refugee a musit dan le, min a kichat dan chu ka u thiat ta banga min i thiat chu. Refugee ti ding le na lo hin dalha, kiu to la hung jam doh, ima jam ta lo ti le. Mi ni mi vial sa na to le, mi ni mo kichat chat theu ta chu. An na tui nei lo ding, van nei lo ding, a in kihal mang ta hung jam doh ti chu min, in mu na wa hi. Ama ma refugee ka hung ta mo le hi le. Ke cha hin, ka nu le ka pa hi la i het sa va na hi ding tam jong. A hat jo wan pon, amani chu a jo kha, kha ma, hoi sa ding. Pathen ho khom na lam hi a boipi hon in. Tahsan chen lo chen chen hi a ma cha boipi hon pon. Atha hon ahet hon ajou tapon. Genthei tah in refugee nikho chu kamang u. Ji, tu le hai hon ding tu sun le kati kilo. Imu lou le kingol, an jong kangol tam. Kihol a hi alop pi ni pastor khai lam le. Adang hi kakuti lop ko le chi lai chi. Ama chu, mi ni nu khat khat a hon a hin hop pi jong le, themkhat beh kei a chu khoi doh tei tei. Kolbu ka ngan jong le, kei a chu themkhat a kihe boh tei tei. Themcha ama chu atam lou le thei ji lou. Ahivang a chu kalungset ji dan chu ama chu, achi lai chu nu ya nu na ko hilou ama chu neo kei. Eoi, hon a hi bu jong umlou, ipi da bu jong umlou, am ni nge ati, ka ja ka. An ka chu ti wal pha da la ha si. Adang jong, ahin refugee lou kona di lam talou. Tui ching lahna di lam lou. Ka hinkho ana kipatna hiche chu ana hi, refugee hinkho a chu hinkho ana lam vai. Jan khat hi kolbu pai khat, ka nu na tu mo khat hi ka phet don ka u don ka u le nang le. Ai, chu chu, ka ga sop thing a ka kan. Thi ka ka nai ka hop pi ba. Taona na kiman diu chi, Kolbu hin ani, thipchana nei mu diu tai ka ti. Hepa chung hian hung di ya, zo pha na, ho bung. Upa wa len pa chung hian hung di. Bu na ni ta bu mo, he ti ken ti, ti pa na he nge, he pa na ti diu ka ti la. Khai le ka so sei nai sai nge, ka kum ni hi ka ti le. Ma chu, an dia wa la da lung chi nge. Ada wa chu ni nge ti so ke mai nom lo. Kisei chai lai lou khat pai hung va. Lamkai te na de. Lai lou ka chu la pa na ya pa kyon nya pa ni. Ano ya no la chu la pa chu chit ya ka sei bo la chu na. Ama chu ko ne ka de. Ti ke wa no mo tham sa ka ki wa ba ka ni khom lou ta chu lamkai te ti. Ama chu an nu cha bi. Chu chu, Kolbu, thi khe khe se se kine ju ti ke ba ram de, ba ta ma nga tham cha kha, to chang ha tham cha kha nang mi ba, chu na tao ne man de ti. Pa kai su le a le lai le sa am pu hi sa por mi nai chu de. Ti ba, ana mo mo na ti ba ho, ti ba ka cha. Mi ka ti ka chi ga cha cha ne ba kan ti khal ta ta ba mi don bu de ti. Ka lungthim na ka ba nga chu, ka pu la nga chu, ka nu ya, ka naote chu ka tham mo ne. Chu ko ko pai se chu ki kan ha kan ni wa kai chu jang kho ang chu mu ta. I mu tu cha le in chu ma a su ho ki mu ki. A chu ti ang chun chang ko ni khu mu ki pe to. Bi e da khu all be wai ta chu hin khu refugee kan the. Le si chu a hahsa pen chu bai cha ga le. Ka naote hin khu ka ven, ka nu ka pa ka thang to min. Refugee kihi a, mi haosa chu la khopi khat na kicheng a, bazar sung khat na kakilhun a kei gel dan chu, min refugee genthei ho chu, khat chun anchang bek khat, a son bek khat chu ichoh peh le, ni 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 thum kakilo a la kaneh khop diu ta chu. Ipi ti le koima cha chu ni ti dan a imacha mi ipi lo i le, tu cha la kalung dong na lai. Pathen loupina ding ken, hapta khat a anchang bek 10 vang ka hap doh chu ta. Ipi na nga genthei ho dinga chu ki it ta ham kati chu na, auto ka kopi a, auto man jong ka pan chang ka pi jin le, kan pu te ni pho pho jin na het lou u le. Mihem anchang bek khat a nei a, a hai nu khu, a te pi dim le, na nei na, na genthei kha lou ja na het lou kati ka lung a hang ji. Anchang si si ngai thei pon a mi a ding ngai a, auto man ngai ti la ka pa van. Ei, imacha chang thei te poi nei ti hop hop ri nge ti. Pathen chu a ho ve kati ji, Pathen ka thang ka. Hiche bai cha ga le genthei ga chu na Satan ka pin tha na le ka hin khu cha na su khai. Tuni hi chan hung le ti jong ka kigel pon. Kei kigotna chu nam sepai a lut ding. Training ka bol ding chai chai le. Hiche mi chi mo si si chu pan ka. Kai mo. Malcha fu ding. Is ka la to cha na he. Ka nu la ka pa lu nai ku pi khat ka la pa. Tha ding mi hi ja. Kai mang ding mi hi ja. Malcha fu ding hi ja. An chan ka ka thu ma, vel thu na ka ka thu ma, ipi lo a in buk si ang mai chu. Ni kha ni lei ma ko ka chi le. U Thangmang to ka ka thum to ka ka thum. Ka Thangmang nan chang sel thum ka bat na lai chi tu jong ka he na lai ka chi. Anchang ko ka ki thum ji cho ko khat ki thum a kan pi ki ti nei le ki ti ji ki ma ni ni ki nei. A chi ti pi lal pha le thum ki ba he ta chu. Anchang ko khat pi tong cha ha ta. Ka ji to chana, ko Gurumol langa min training bol a ti phat vai ka, ka chin lang chi nom le, ka chi thei ta pon, ka ga sa. Ka sa bol a chu training ka ga bol. Ka u thun su chu chu, ai langa khopi langa mo chu bol, cha a di mo mo ma ka chi. Training ho chu ha jong ka sa nai sai. Ipi pi hi loi la la ki chop sa wai, ipi pi mai ka ka mi hin ba. Hoi la na, ka ko ka piang thi hian na in ka hung ba lu la ka nu a chu ti kai. Ta pa nai nom na sa kan dai tai. Training kan chai ta ta ni. Ni ne ni mo mai ni. Ipi kan bol a man a ve man in kan ni. Ka nu la ka pa ti za lo lo na na. Adam chu la ka bol do man in bol lam khat ka ba man na. Tui pa jang ko sa te cha pa pi. Ani na lien cho thing lui mia pa kha. Khuta langa Jangminthang kiti khat ka u te khat hung kikhai ni. Angol the. Ama chi lian ko ama cha ka chi la ka hung to la, ka hung to la lam lian a hoi na tu sa ka kan mai ka ka. Seinom khat ka nei e. Ipi e, seinom ka nei e. Na seinom nang tuma ko in vai bra lai ta tu ni, i bra ka na tu ko de. Lian tu langa ho ka sei de. Lian tu langa na pu ma ha. Na pa ni na sai pi ma pi ni nui se na ka khot ha ta. Itia chi na pan fa ma na tu ha. A tu te te cho. Man ta ma ni cho na hi lo ka na tu te o. Nu me ang ta in ko that le. Kibol cha gu le, han ka ti la ha lo cho. Lian tu langa seinom ka ni le. Ye ta cho, ipi sei gu han ti na. Ro ka phung noi, hai phung noi, ki ha ya. Ka he ti ko nunga la ya ti na. Ba ba kuan ni ti ha ya. Chan si ko na cho. Ai cho ka le han ka ha lo pa na. A training ka kibol chu mi a gol wan nan mai lo ha gol hang ti bol ram deu ki hin cho. Sak le he la bek kin ka bol a pi. Mi chu ki lai lai a ki de ku chu. A chat ta po. Ka nu ko ka ma ka ki ba gol hang gol hang ka da chu ka ti ko. Ka nau in nan lo ta ta. A chi hin ma ki he pun ka be bi da ka chi. Tu chana tu ke ba hui ho lo la yo. Ama ja chu hang ka ha ma. Chinkholam chun na ki dei pia na hiam le, na to a pe le, ti bai ki sa na ba ka ha ma, lungdong ma nei le ba ka. Acha, kan mai pa ni na le ji jong ki mu lo le. Sipai ni ma le ti le na ma ji le. Sipai ho he. Lungdong ta suti hung doh. Amu masa pi mi ko hoi mo sa sa le to. Abi ko ta yo ke lo na. Mi school kai, college kai le ka chi mo chu mi. Abon ba mi office a loi lo le. Khosunga le ka chi mo na kipui doh ji ta. Ania pa kai ka chi mo jong in thing nei mo na da sa sa gu le. A tha ma si si se le ki um le. Ai to se pai se ti mo ko kitokha le bang pha. Kitokha lo le. Ai kitokha lo lo sa wa. Yo. Ai, se ki le ko ya nam da le si jong kimu ni nge. Ahung doh da he ma he na. Nasatah a chu ina mu da. Ama ni pa tho tho. Hitia chu ipi ha hin ko gan thei bai cha ka hi se ti na ka lung thi man. Ka hin ko chu ti mai mai a chu. Aile, hichi thinglhi mi a chu lut pai ta le ta hi. Kapa mo ka ti sim tu chat ji kapung gi na phailang chi bus kyo ko chu Sacramento ko pa ki ni. Bus a jin kapung gi, bus a kaloi ho, dolam ho he, ki no tan ka ke ho to chat ba, thinglhi mi nga he kahung kibotol e. Kachi do kun chan ai kanu he. Pu Lal Daniel, a Gospel Action Team pa chu. Thu se ya ho, cha ma chan ko lu na, tao mi man pia na pung gi ka pe ang do han chu. Ani na ha mo mo han to. Amang chu mi hing ngoi den phat pa ko phat fa ti ji. Ha mo ta ko ti ki bai thin da ko den. Ka vo ri di le na pa ni. Kipana thu ngan na sin. Jesu nei te ho na tin, Jesu nei te kipana na tin. Ita kapan ka ne wa pa na Jesu ne ka kipa lo, sei ta ka ta sang phala ka mana ka lo le. Kasei le, kasei le tin, ta an khen khen ke to ka ke tham te ka tin. Ka khu wa pa na na khu wa do le, ta man chi chu. Ultan kachunga chun khat anga min atao in akap ta, Pathen koma chun, ei, ahat jouse, aching jouse, government sepai na chin, thahat lai khangdong jouse, nam sepai chin, Krista sepai ding lo ta lua khat anga ma atao lai chun Pathen in aho. Kan nia wa pan a kanu le kapan insung maichama eina hil nau chu ipi ham tile, Boi, Pathen na natoh ding ahi ti chu. Mi mo le hen vang a kanu le kapa kamchang a, Pathen natong uvin ti chu kaja mun pen e. Tunin Pathen na natong dinga eidei dan bou. Oh, Pathen, eitaopi le chu revival ahi. Kabep kakhol lhah in, nam sepai a kachena ding vang jouse kala doh. Kangpokpi langa action team in eipui. Kha kalhun le, Kangpokpi, a kha, church a ka, KTM te ahung pai. Action a tho lam ta, ta ko cha nunga lam ko cha kamu ta ki. To hi lo lo, hi lai lo, ka de lo ta ki lam ta, ma ko chi le kalam ta, to le ma lo ti ka. Aile, action a tho kalam ka la, sa le ki ta lam cho. A lhung kei ka ching, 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 kei na tai, pi mo lo tam zui lo, ka zui te. Yo, pha lai, ching, ching, ta, pi ko lai, sa lo ki sa te cho. A bi ki tu chat chat. Kan vet le, a mi ji kum va, hung lam va. Vevin vannoi leiset chang a min tai an ti va. Lam sa vang. Iti dan a mo ka min ji ma kipah thei a kei. Kapan kaneo a pat a Pathen thu hi la tu na kei ta min ji ka nei lhon ka ti kei. Revival kachang dia kei. O, Pathen natoh chu leiset chunga ti. Hichu kakilhen in. Hiche a pat a chu 94 a pat a chu tuni chan a Pathen na katoh. Ahin kahung kipatna chu action team a pat a chu, chu chu ka Pathen natoh kipatna. Lekha kasim a, BTS, MD, kan ti pem khat kachai a, a le taona mol khat na kakal a pem khat hung chang a Pathen na tong kai pon. Pathen in kaman khai ding lai tah eina kou a, natong ding eina kou a, Pathen na katoh. Tuni kum 20 val tan Pathen kathangvah. Lhagao mi hina ding le, ipi ham tha jo a chu kimanchah thei mama ahitai. Kapa ho, ka u le kel ho, kapu thangjang ho loi jai na ki kimang thei lou. Khosunga numei khat jong abe lou ding. Lapung pha jong mo be lou ding. Adin lou lai tai ding ding. Ding de ding. Lai ti de ka tai. Testimony kasei le teo la pha ni kipe lou. Numei testimony sei ngai, ka pan testimony sei ding nan thum kit le, gana ka koi ding le. Kipin tha chu bang ki kipa ta chu. Hiau le hiau jong chu na sop jang kit. Hichu chu numei dindoh lou ding. Malang a pulpit langa iau lou ding. Ki hong to chan. Hiau pu nga nam bia chu o ja pu khat la ma bia chu khantouna na man han lang in a ding sap na ka lungdam na. Ai chu o lai sei ding na hung kit chu ka la ni ki hi lou. Pulpit a ding a testimony sei ding ka thanom, la sa ding ka thanom ni pi lou chu pa. Ka pan, huina ka ta ka koi ding ni. Ti ja lam da ni pi, pi hu hu pa la koi. Pi pi tha ni lam ta ka lungdong na lai. Ka pa ko tu lang la ba ko tu na bol do te na ki la ki ti mo la bol. Ki ti ko ki pa la ki ai ka ka bol. Ati pai ngam nai lo. Ma a si da. Alu hang na ni khat jong chu tui khu langa ka chia, kol bu lom ho, kol hung ho, pa le chana ka gola, sung ho ka gola, tin jong bung jang sa lo ri khu ko ma chu, pang sung ka na bol. Sung ma li na ni khat chu ka pung an khu kai. Ki ba khat ta ni ka soi ka chu pau lang pa. Ama langa a kitung te ni chu, khat chu ka u le kel, khat chu ka pa, khat chu sei le. Amin ka kha. U Saleng lo a mo ko ma Pathen thu ka na sei le. U le kel ma mai um. Pa pa u sei, ngai ta. Na pin tha le Pathen he ki ko le na. Let na jong ki khol in lang. Pau lang pa lang na gui sin nga lang. Nga khulun lang na mu lo si bat sa khol na ta na ni khol in. Ai cha. Ko ko na mo la. Sa lo le ma Pathen thu ka na sei le. Ka le ke ko. Ngam lim pa na sa lo wai ke. Na leng ka ko ki ki na lai le. Na leng ka ko ta. Kol bu lom ho bo na su ko min Pathen thu na sei. A ti ta chu. Ka pian tha na kipa thu ka sei nom be se pa na chu la khat ka sa da dam na sei lo ni ti ki. Ai sa chu ka pian tha lo a ka testimony lo la khat sei sei sa sa o le. Tu cha na ka nga mang lo. Ai ti be ma cha na ki sei dien chu. Hinla, gal jouva, Pathen natong da, ka hung kigel phat chun, action team a chia, tule pipi chi chop phat na hilou le. Pathen in lhagao khat beh man ding ahi bou ahi ti ka lung a um tai. Ka pa hin boi nu kiji nei. He pa, ipi hoila ji ka kila la ji nei la ni mo mo ha ka. Pathen na ka tokhompi u khat beh beh tah le kichen le ta chu la te, nang ji nei u na tha mo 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 e. Ami ni dei loi te ka kichen ding bang. Achanu chu mi na ti hama dei lou na kol ka ba ji ki nei ko ne. Nunga Pathen thusei a na chi chi ka ti ko. Ina ho na ho chu mi a si mo mo la. Na gai diu he ko. Pathen thusei a ki chi ja na gai diu he. Ki sei na ka ba ye. A gai na ki chi ya ba. Ki ji nei ko ni ngai no no yo. Ki sei si lo. Ya so ni ma na ki bang chu chi ni ba ye. Ahile kapa na sei chun ka gel tan, kapa hin acha hi ji nei le ti lou, he pa koima cha nei dei te boni ka ti di ta. Mi ka loi man dong ma nei so bia mi ke kicha ta. Chi chin kulam dei kicha na koi bu bia le bia la pe ke da. A hoi mo mo ka lung cha ka ta ka cha ni dei. Ka vang ka ta dong ma long ka nei ke mi vang ka ta. Ami ni hian lo chu koi tu ki dei da. La kha nai gel kha si lo nga. Ha ma ki yang mo tho thil ba dei. E loi wa chi chi ki sim sim de ya mo mo. Ai ba hin Pathen koma ka tao chu. He pa ji ka nei ding a hile, ta ba ham ka ji ding chu. Number 4 addict, drug addict, te pi pha lo ni pin ka ti chu Pathen koma. Nampi taona muna ka kithu. Ka pan ji nei dai lo no pha na chai ta ka taona ka man. Pathen um a chu phat ta chu. Kai he kha lo ka pa lo um a hung him na lu la na din do wa na do sa the. Khat ki cha ai la kun lo ti kha. Chi chi kha jong i pi lo. Ka lungsi lo ma ti lo. Eiho la ngai kit niat ma ti ho bu na. Chu ba nga kung fu ki ki thip sai tang ka ti tom do la nam ta ka ya la ka lung a hang na la. A loi pa cha na chi ka khat do la. Ai ba nga chu pa im lo na. Ka na tao lai ta chi dinmun ka chan a chun. Ka na tao na point ta ba cha in a chun Pathen in ei sol ta. Ta kan nei pu hi khamna thei chi sagi, chi khat lo chi sagi chi gi ani. Number 4 a kikap ni um. Lo chang ani um. Ju a don ni um. Biri, kuva, khaini chu chapang hoi sei da ta. A ko ke ba ni chu a gol tuk cha yo. Ai chu mo sum la pai a sam ko ei sang chu. Ucha pasal gup a hi vin a gup bou vai sepai e. A pai government o ya. Insunga kana government service mi sagi um chu. Ima cha ka neipu ve tina jo wa na chu het de. Ka nu nasa ka pa so nga nona pu ka mu chu ka ucha ba ka kipa si na. Kithum ja pi ko pu ma kinathei lo kaisa. Ka nu khat ko cho ja pi si li la nga so ai chu. Ni cha cha ko pi ba. Cha ki li ya bu ki mi chu. Christian kihi da na, kithum ja pi wa pu ma kinathei lo kaisa. O ke sa ba na ko, apu ma za bo ka mu kha la ka ti za ji chu. Ka nu ka ta na pi si ji su. Lui khwai ki za ya i hun na ne niau thin dong la lu ha nge. I tin na nu ham. I zan a za hung niau ka ba ti chu. Sabon namtui ja ho chu kingaisang mo. Ka nu ha ka chang a hung ji nei jo a, ka pa la len sabon namtui an tha. Ka nu ding nge ngen tui ko an tha. Ka nu nge kha ni na sa ta lu. Ka nu ding nge sabon chu ka la ka na. Hin ki nu la ba ya ta ka ki nu chin hung ke ta na hung ke tui ta me. Amo chu kha pi o chu pi u la ki long pu pi pi. Ai ta chu ti ki chi. Thei, ka la pa chu ka tal ge ke. I sei le lo hal hal kim ji ni ko ji, ka man kan thi a ha dan chu na. Hiti ta ba ma chu na ki sa. Ai la chi ni ko tua. Kham na thei jo si ni ka tua chu. Kha ka sen ka ka me, aivang in. Pathen koma ka kipa ne, Pa ka taona neisanpih ka kipa ya. Ka hung a hi ka kipe le na houpina chu, a sopi a um u tin a chapa a um in a hom pon a tu teu. Chi lukhulam na kichi thei lo le a pu na a na pot te hiti chu. A bu sa bu tu pha. Number 9 ti chu. Gita na chi lo jo ta, a 9 na ti. Ka lunghang behseh nang ten na din. Kati kati i tuan dum ngan le. A sepai ho chu na ji teu ka da ka wa, a hung kile ka wa ta nu na na bandal mang piu la nei ji lo, hung kita tha ke hol ke je wai ta chu, gen thei ke wai. A ku na di le in ti chu ken na som na di le ka ti le. Koima bari tuan dum lo, na nei tuan put na ta, Pathen koma tepi pha lo ka thum chu nang nei tan ka chang tan tai ka tham de. Leiset chunga ka kicha pen chu kung sai numei he ti e. Kau na le ki ling u. Ni bonsai le wa ki chak pe le. Bom ta na ki a lo. Number 9 ni ki ko pi san mong ko. Ka lo hang son na din ne. Hiche chu ka kha ka te ta chu Pakai. Neisolna mun hi ka taona mun chu ahita. Hiche lhagao ho hi ngamtah ka nache neidinpi le ta Pathen koma ka kihal ta. Koima cha ka dei ka ngai jang chiang lo kai ta. Pathen in ka taona sa neisol le ta. Lhagao ho hi na chu pan ta le ta. U le nao tampin jong hung kinungle ta, gari hin reserve ma hung kitol jong hung ko jong la dimset lou na jao ding. Hiche chu thu la ka na koi lou. Lhagao eikipe hi ka huhdoh lou le ka hung kile lou ding ti chu Pakai mina ka na kile. A lhagao huhdoh ding ta, pao kijil ding ta, hahdan dan. Ka po pi la mon mo jong kija kha ngai ta. A vaipao cha cha kon. Hi bou re ta, kiti kit chu. He ka cho, ati kit chu ka po la ma koi na na lo. Ka sei hi chu la, ati kit chu. A ta lam ka la ka ti ka mo mo la, kila ham le ke. Jingkah a na ham na kijil ding, insung ham na ja lo a le na, na mai kha le ti kit. A ham chu keu chu ngai na sei chu chu mo. Keu chu mo ka ti lo la chu ka ni kha le la. Ka ti kit. A sei chu ka la ya, ne nu bu ne ju ta mo, ka ba ta mo. Ka chai na chu mo a jao po po chu na. A ti tai ka chu mo ka chu ti jao sa sa le. Am na ta pan na lo lo na ka na pan sa. Mo ju bi se ke. He nu e ka tha di mo ka ti le ka tha ta. Ka he nu e ka tha chai ta mo. Mo ka chu ti jao sa sa. Ni ka ni. Tu jingkah hi sampho toh beche, na hon di. Chi na hon a sampho ko la. Sampho. Ka gel a ka lung ngam jal. Eh, chi nu ya ti tha he ta ma ka ja ya. Sabon a pai ho chu ka sut. Ana na sabon thum kan sut ko. Ya no sampho thum ko kan mu le kan choi le. Ka u nu na ka nu na chu na che ka ma nu ma che ke. Koi mi to hong san ko kya chu nu yu ta ko chun ka ma chu sabon thum ma kan choi ko. Am na chu be che to pal ni ki nan jang kha ka lo min ti na ni chu. Ai nan jang kha ki ta sampho ka chu ki khi ba. Ka ma min ti le ke ya ka ho le na ti le. Sampho ho le kiti chu sampon ka ho le na ti. Ri ta ka ki na. Amo la ma ti la tho be. Ani jang phung lo seo ka he ba na hoi, ka pu ka pan sampho na ti wa ta lo kha kha na ka le. Phung thum a le ma ka he ni deu ke. Ani chang ka kisip chu la, a i tan tan chu. Pao kijil ding, number ko na chang si kipe. Ani hon le. Me pe wa, me ai wa. Chang pa me ni kiti chu ta me ko ta ki he be kiti. Tu jingkah la beche toh, sampho nga kha chi chi ma bo, a pa na hon ding, he nu, an chang chu jan ka la na ko de, me hei ko thum mat. Pi da, pi da. A me hei ko thum chu ka kian, ka hung ka ko ni chu ta chu. Ka nu ka pa chang pa me ki hun kha ka ne wa pa na ka het kha lo. An chang te na hon thum hum me be la ka su. Ka hon chana chu tin che chang me be chu la ai ku chu ko ko ta chu. Ko ni ni chu kan je. Aung ku nai upai ka le ka na ka to pha ta ko ta ka le ke tu le. Na hon min ta le no me hai ke thum ka la le. Hum hum to hum to he ti na chu la ka din ta wo. A al min de na bua ka ngan ma. Ne dia chong ka di suan sa sa chu. Ki chi khe thum ni ki ti na he. Chang pa khe thum ne ti lo ba pia ne hei ko thum na ti. Hei ko ki di chang chang te na kai sa. Pao helou jong kan thei nasa tan ka thum. Ahile kati nom pen Pathen in alungset a chu, hiche chi thum, point thum bou chu kakithum vang a chu, kaneipu chu la chi sagi chi get khamna thei bol ta. Iti api chun, a kona din ahi tile, upai um talou chu. Hijongle, Pathen in galjona, chi kikah chu seida tang sao de. Gamdang 97 a gamdang kan jon un, 2012 in inneipu hi ahung pengthah ta. Apengthah dan jong hi gimnei tah in naote u te kam hung he ding. Min crusade ijat abol a, counseling ijat abol vang a ipi agel lou, asunga lut thei lou. Achangset jan khat in ju don in apot in ahung kile lou ahi. Taona kana mangin, kei chun tujan le kachangin tao, khovah katin nom tah in ko mang ka khop val tai kati, kana kila. Ama chonsetna a ju don, a ju neh pa chu 100% a mi lhasam mi hoilou a kamu a, kei chu kana kikhol lou. Ama chu ima ahi pon, ama chun khamthei thuchih sagi khat anei ahin. Pathen hin mit vet dinga chu ivet ding le, kei thuchih sagi sanga tama lhahsamna kana nei. Numei chu ahat ji, ahoi ji, akam tam ji, asei hat ji hilou a, nanun nakhan thengsel amu teng le, nanei pu kihuhhing le ti pa chu, hiche proverb chu ken kana nei lou. Ajat jat a lou a kasem a, ama huhdoh ding dei nai, an hun, guh ho jong kajil a, design kajil a, parlour kajil a, idei lou ham tai kiche jong le, mial cha doctor i kihap. Abu adu ding tasa, ajat jat try bol a, loi hon pia kajinu an hun a thim a ta, ju don na chang a ni, akibol jouse chu hithei um talou. Kana het lou chu ipi ham tile, kanun kakhan theng, simthei a kanam lou jeh a chu ama chu ana pengthah lou. Kei chu min Chinkholam evangelist in chapang, aphatna pha hoi a hoi tile, ei chu kikilin set. Ama chu kasama kana mu mu jing, Pathen mitvetna chu chonna hilou. Kei chu kana hahsa. Inneipu chu khangpa simthei a kanam lou jeh a chu, phat hiti chan chu kaneipu ana pengthah lou. Jama i bol le ding ni jong dai lou, kisa lungkham anin dol lou na na ra ye gun tin, inung lou le mi aga lon kit le kicha. Bu kine va se na kana ngai le pira ni ngam te lunghang le te. Ina ne lou le pira na na ne lou ham ti le te. A tui na kan le pum kati na pum ti le ana kang poi ti le te. Ei, su khamo te kisin na ma te thil bai. Ina pi kipa bial pa ngai su ma bi ding ko a ma. Akham akichai toh ka ama kham chu kinga. Hinla Pathen in 2012 chun Gujarat kam lai ka ni. Ama ju don dinga chun bottle ni kipun khat na dol kham in mi tana kina ji ka tin ni ka kipu sa. Jana hung kile a hin taona kana man in thil dang kagel pon, kei hi kahung kimu ta. Taona jong chu ama hin, hin na kaman Bible jong hi ama toh kitoh toh kana sim khum ji chu. Koimacha pengthah ahi mata numei kitin, ajipa thu thua nuna pengthah kiti chu um mo. Ajinu adei behseh a, mo mo le thu khat hung tin. Pathen thu toh kitoh chan te hi ding le, pasal in jong numei, numei jong pasal sim te ngai pa vang chu Bible toh kitoh pa. Hiche chu hinkho chu Pathen in eipe uvin. Taona kanei chu nadang kasei tu kan tunin kei hi, upa ol den khat cha, ahilou le kaneo a pat a maicham sem, kanu kapan Pathen thu eina khoukhah kahin. Ju khat khat in iti dan a Chinkholam hi ABC banga sim thei lou ham. Kanun kakhan thengsel chu iti dan a mu thei lou. Pakai kei kahi mi chonset a, kakisihna tah, kataona man chu pat phunga hin angai a, ama hin apengthah. Pathen thangvah in. Inneipu pengthahna chu kei a pulset a pengthah e. Hicha keiman kakisihna o chan kot bula ja a, hicha chu kot an hon a. Tuchan la he ati tata, baro ba ta, kakiphalam behseh. Ken jong nahung hitam ti nge kati chu, kakisei ti la. Hallelujah. Ama to hallelujah tai ni paya ho, kot bula kakipi hon le, kanei uvin, kaka kihon la ja pha na hu. अजीब सी प्यार कर रहे हैं, अंदर जाके प्यार करो, अंदर प्यार करो, करो। कहाँ क्यों प्यार कर रहे हैं? शर्म नहीं है? जो हो आई वो की। Kot kikha na kidei ni ta, kot hung lai ta kidei ni, ba ma ti la. Amel si ta na. Ai ni la ki kama ni ngai la min ta ki ka ko ta. Ki ki li ta, ka kiam ta ngai la. A kham si kai sa ki na ka na ki. Oi na na ro si lo ta ka ki. Kina sa thu, kadoh la, kakham poi e, kalim tai. Ipi la kei ja imu lou va lama, kei ja kum ja kan thei na ta, ipi la kei ja kap de. Kei kahin nang nei poi. Kahinkho dinga kakipana, akhatna loi kapengthah ni jou a dinga akhatna loi kahe. Kalungthim channa ahi. Hicha kisih a pengthah. Akhamna thei jouse box an la lou a, azu an pai a, number four an pai a, khaini kuva hon pai a, an le tha a. Khatcha tham lou a jingkah a duty a hung che chun kavet le kavet lou a. Ahipoi e, kailam mun pa cigarette pe kichot, kiput le kati le, Satan pot kan in ti. Cigarette pe chu chep le kati le, ka si chu chu chu. Achapang pi le a cigarette chu chep le kati le. Sia le tin in sia le. Pathen in theng kasuh nen kit le, Pathen lungnom lou le. Keiman kangol nom a sum ka in a kangol le. Jesu chen in cha theng in cha theng chu kasuh bou lou le. Tuni chan mi hijat pengthah ama tobanga kicheh kamu kahi a. Pathen kathangvah. Inneipu jal a lungthim a hichan thum kahi ti kasei lou. Hiche jouvin. Pathen na kan to na Hindu Muslim ho in do tan. Ka nau ti ho kan kipui su tan ka hum form tam genthei na i kan to. Abang le kai na hum kibulun. Pastor khai le na se kha ta mai thei ka ging cha. Hindu ho in bulu ni ho bang ka gia lo la tuni ka mang abang na lai. Tha ding ma ding in bol ta ve. Inneipun Pathen na ho ji chun. RP hon report na bol in. Hiche thang se hin ram pal bin ta bol in. Ama hi sarkar lai lo le government na to ta ki to lo service su hai ding. Hindu ho Christian hi sa ja mai service su boi da ti. RP pan ahung manin jail hin ta. Pithu a post uvin, lockup a koi uvin, sepai ho a got uvin. A got sepai ho, a eng bol ho chun, ama hi amu le, ava ata bangin amu ta, a ve ngam ta hi. Hiche chu kihin doi a bol le, ti kibul sepai gam a chu doi thim a. Canteen ka cheu le ka masanga koima ding ta lo, sabji wala gari hung le koima chan ka cho cho ta lo. Nilhah langa nethei pu gari hung le koima chan ka cho na cho ta lo. Mit i thiet loi tan kiho cha. Ka regiment tia i hetna muna chu bu le miang ka kicho thei lo, min ei kichang le chu doi hi he ti ve ta. Ka pa ka got ni va chu ka got thei lo le dei bang ta. Ama chu nisa chu banga sa chu ka kipa e, a vun vang chu leng dim se ka ho lo vin na. Nisa kiva a thu sa jeng chu. A vun ho chan pa ma ti vun ho chu ka ho lo vin thau ka nu vin. Asa lai sai pun ka kum 20 kum 30 Pathen in na ka hon tu na. Christa jal a genthei tho lou a. Kei Christa jal a ei kiman a ti a kipan. He pa ka service ong nam thu tu ta ka dei poi a. Na lenggam na tong ta ti na ma kisalan. A got si si ta kicha ve a got na mun va. Jail a duty ho ta hun ja mo si u ko ba report hung bol vin. Tuna chi thang sei kiman pa hi, kihon duty pu ta pu nge, amai ava in, ama ka go nu le, ka ti u jan, ka hai u boi a ti ba, mi li na ma boi kha chun, tuai si sa ko, a hun jo report a hun jo in sa pai. Su khil ne lu mi hing ne yang bol le na thi gam diu he. Amai mi phai, a ri ko jong si nai lo, na tha lo le tin sa pan dai le na tha do. A sap pa ji nu chu tuni na mang chu Pathen a ho tan, Pathen thangvah. Hiche chu sap kam kam, ipi ti dan a tuna chan hung hung ka lam ti chu kan sei doh nom ja. Insung nu le nao tampi na het hung diu ka ta se. Mi ma chan chu la test tam ni ke hello chu ke la chu sei jong, ka het thei lou ahi ji chu. Nei het na ba na ba, het chil leu chun ka lung ja, sao het leu le, kan sei chu le. Hiche chun chi na ka kon genthei ka thu. Sim sei na wan tha ding in kha ve, in bulu vin in lon khum uvin, i chan gei ham ka khum uvin, ka nau pa ka genthei ka tho hon in chin neo. I chan uvin, dan dia la pha to lai lai a, accident bol ding in, kap li ding in, ti chun genthei na tampi hi ka na tho uvin. Pathen hi chi la ta chun, Chinkholam ABC lo, i tia college kai kha lo, ABC a jam nin tia bo ka het bo, ti kei mi mol kan. Ahivangin Pathen in ka chan dinga lom lou sepai ngan hiu na het diu. Ava Welfare Association hin. Na to na ding na hung kibang nei le. Lekha thim ka project nga pi di chu. Hiche project nga pi dinga chu lekha thim tampi interview bol ba ma chu. Khat kal project mi thei am lou ji chu. Kei chu ipi na tia in de ham teu tuni jong ka gel na lai. Ka jipa got jou jou a chu, hiche service interview chu hung um. Ahung um in ka che le, computer center le na kikou ve tin welfare a sap ma in kou ka che. Oh, tuna hi sajai ka neh kit e. Inneipu got bang bang a ka hung ei got diu ve ta. Kigu san ka che ta. Ka che ka Pathen thu ka phat ka sei dia ka ti sa dang ka bol. Sabko main Prabhu ka vachan suna ke, Jesu mein ta ka che lou le, Pathen loupina amu diu va chu sei diu ti chu ka kigu na ka che. Insung la ngai pui to. Hau ni tu ko ka ta pa ma ka vai tha. Theek hai. Adam le kam thei lo ka le wan chu ka ka thei jo mai tha ka chi. Sepai khat pa ka wan chu pa chu ka nai thim ke. Ya mo to la chat ta ka la ka thiau la ke chai ta ka. Ipi bol ko hin lai ta ipi bol in nei pu ke sam ta chu kyo mo e kiman go ti sa dang ta lo ta chu ki ki chai. Ahung sui na to. मेमसाब तो सी मेमसाब। ऊपर क्या देखा दादा? उसमें नंबर था, फ्लैट था, उसमें वो था, उधर एक लड्डू था, एक दो कप पड़ा हुआ था, ऐसे ऐसे था, कान से चाय। ऐसे चिंग थे का कि चीज बना तो काम मुंह। वाह ती जो, इधर क्या था, वाह ती जो, कि बाकी इधर। अरे क्या, मेरा क्या करना है? बोलो ना, आप लोग इतने क्यों परेशान कर रहे हो? मेरा को कहा करूँ, हाल था, तो मेरे साथ मम्मी का नमस्ते था, कि हो मतलब क्या करूँ, हाँ। ए दादा, मत को क्या क्या आता था? खाना आता है, सोना आता है, बस। है बस सदा मन का सोना। अन कने। Ti mai mi sa ki lu. Ian bol u chu. Cha chu ti ian bol a chu. Computer an koi do le. Sipai sungai kiti na project kipe, welfare kiti na so sian mu pha chu. Hiche hin, hiche chu kan mu ta le le. Tuna chu resume na hi. Awa Welfare Association a instructor ding mi hi. Welfare a project nga na pe ding in. Hiche nang kan dei sa in. Kin, appointment ka bol na kin. CO pa an kan lu hi ti a pha in appointment. Ka kichom in. Ipi ka bol ding ka het nai lou vang a chu. Jing a pat na office na che le dan. Service ka pe le ta. Ka kichom in praise the Lord ka ti la mo chu praise the Lord a chu. Ka u le ni chu jing. Abhi sahab mere ko kya karna hai, kya project, kya bol raha hai ka ti le. Hiche chu an sei, tin thilbol ho welfare a na kiti nau tin. Ahi chu lhagao ka man nung jeh chu kiti na jong sa chu. First ka la lou ahile Pathen thu ka sei thei lou nung jeh a pan ka na la ahi chu. Sipai so, sipai jing a na na ye. Ta dan su ta te pi ta ka bol ta computer sa ta te pi ta ta. Resume na chu first ka la lou ni la ka jao lou jing. Pathen thei mo da chu. An ni kiti na vang chu a point chu he ko cha le bol cha du. An bul kiti na ka nei chu na na he chu sipai jing. Malcha pom ni iron ba ka bol a, a thumna a ka to. Mi lai na ki bol. Madam ni ni an ni. Wa, ka tu sa. Ki an ni a he, thi ke ka ki na tam na na. Ka ti kom le lo thul ka tha nam that le. Wa, khushbu to lang he. A ga ni a chu e wa ba tu phe ta la si ha te to la ni ru lu ta ba le ti. Pani, pani. Laddu kahan hai? Mere ko bhi. He nana, mummy kya banaya tha? Madam, king chilli, king chilli. King chilli, king chilli, itni tej pam thai pira na bona mata. Hichi hin na, na jong cancer jong dam, na room si lo jong kihong ding. Hichi malcha hi ne le, complexion na hoi, na tampi a tha ka ti le. Hichi vang chu malcha, a vang chu cancer ho chu, ai ka thu a, a siat thu, a ti chu. Ai, ba ham thei ta. Ham thei ta. He nu, a ki mai ki chu. A ba na ho ta phei ni ni ba, a cha cha pi he ta le. Ai, nu ki ma na me na pa cha la. Ki lu an ba ka siam. Ka pa lu sa le ni lo ji vang pa. Nan ja lo ka ka lu ki mai le ta. Ai, chu chu, ai, chu, ai, la za za ka na ki bol ho ta su ko mo le. Ki chi sa di chu ni ki. Ai, chu, ai, ko nan se. Chin khula mi ta le kha si mai ta school kai ta college kai a. Itia exam ka bol a. Iti da na to na lu dong de hin. Ai wa ha sa income hoi dan salary hoi dan si pe ho za ni ka sa chu. Facility ho bona si hu ni pe ta. Gari pe a quarter lo in nei pu quarter la ka mo za. Aka o wa ke officer quarter ni pe wa. Aya an mo ni pe wa gari pe wa. Sipai ga ni pe so. Hichu chu ka chan chu ipi jeh a ka chan tuna kidisa pi da ka chan ahi poi. Ei that ding ei man ding Christa jal a kan thei ka thoh a chu ka poimo pha na chu Pathen in ei na bol pi. Hichu chu sei lou lou thei ka ji lou ding a ka sei chu la. Mi hon a kisei pha officer ka ti dan a gel jong de. Ka hi lou he. Ka mu dan chu thil kidang. Bazar lai chi jong le mi sipai gari a kichi ta Jesu ka masang kibung ke le. A gari to lo hial pa lo le ka la nai kum thali bottle la ni te madam ti kot kha ni. Madam hi lo ka bai le ka hi mo me. Sari kai le ma ki mix sa ta chi chi ye mai. To kai ki chen do ta ka me khan lo lo ya hai lo lo ya. Ai mu mu ka mu a sang mai ho ko i pe ja to le ba ka lu ma. Ki mix sa ta ta chi. Bol ka ha dan na. Adih sana ma sa officer lo ji pa officer la ji nu memsaab ko ka ha adih sa ni da ji bol chu ngai chu. Ma si da ni la si ni bol da. Ha sa da ni. Aji pa na sa da ki me le ji nu na si ni. Aji pa ho la le ji nu subedar ti nga le la ngai na. Hin dan pa chu. Ka kai ta ta chu ka ha sa me se. As, ka ning na kya la ka ta kha ya so pan de di pa to ka be na ka pa ko ma he. A lung mo mo ha mi tha me ni sei ti. Ni ko tha ni di. A ha ya na officer ga ne ne he di wa ni. Officer ga ne ya inu nga mi ka to di ban ji ke ha ran dan so ka se. Hiti chu testimony insung mi tampi na het lou ni ka hotel na het lou. Aya chu itia service na kona service ke na tiam tia in dong ya hun cho khat le ni. Service ga bol a kai te pun Pathen in ei ve na ding a ka ti pi ei bol e. Hicha pana chu Hindu ei that kon ho chu hung ta ngu. No ta Pathen na kan kitoh the. Ka toh nung lai ta. Office kai nung lai ta chu kan da na project nga ka pin. Ka nga a tu na Manipur gam langa ka hung le nga ti bukim lo ministry ka bol. Kan ni a wa pana ti bukim lo ministry bol da le ki bu kan kum som ni wa kan ka. He pa pin tha da na ham mo ho chin din mit ho chin tan ta ta. Pathen ko ka ta ta ji. Tin nei pu ko ma kei in langa ka chi ding Pathen na ka toh dai ta. Iti ni na tiam, ati. Lekha ka jin si o ka pin. Thum ve ka pin hei lang. Na ta ha le, jin me na ji project mo iti ding ta. Tu lai welfare la ki ki dai ta ha ni su ma ni. Ati, men sa mo jong se wa sa ang mai ba ti na, i kha mo me ba nge, ka nun ta poi. Ka hung ki ji te te. In nei pun, mi sun era na chi ding le, kin ka sot ding le, hoi lai mun na ki than yam pin. Ni ni thum man ngol le min tau nei man pin kan nei pun. Manipur a ka chi le ka ti le, a thu nei ta. Manipur a ka chi le na thu dai ta, gam dang khat ki than ni te. Ngai poi Manipur a ka chi le. Bible in nang mai a din nang mai sung mi te ti e. Manipur a ti bukim lo ho, Manipur a Hindu um ho, Manipur a ka nu ka pa ka u ka nau ho, Pathen na to ta din se na, ama ho ko ma tong lo wa, hila ka Hindu ho la ka to chu, ka to ai bangin, ki chu Pathen ei ngan se na chu, ei ma in sung na ka ti. Ka chi Manipur chu ka insung a ja chu ka hung kile, ka kigel han ka hung in. A hahsa to be hau hung si le lo na pha na le ti ka kigel lo. Isa ka wa sung chiang khat cham lo pha le lu ma ha le. Tun la kha lo ka si min ka sa lo ka sa. O Pakai nei ngai lo na ki nei ka he thim thei koi nei pui da ko tia. Ka sa test am ni ko. Hichi ministry 2014 a ti bukim lo ministry. Inaugurate ka bol de ha ba hin. Ka sa pa win. Suini sa, si o sa pan, ama tan ko le bol la lam kam be, hung kile ta. Tera salary kam he tol de dunga, na lo bang na ka pe be de, facility na de be na ka pe de, na ni welfare na da na thop tai ta, hung kile te. Speaker ko ono be Hindi pa he si si lam kam to be, ka ngai cha ka min ti a lo ne, ka kichu me na, ka kichu. Ka chi le, ki hia hung khat de ka kichu ro de, Manipur lam kam khat de ka kichu ro de, so ka lo, so ka he choi la ka lo. Sa income nang hoi chu. Project khat ka sim cha file ka chai le, regiment na hon 30,000 ang kilo. Ni khat na file li ka pe lo le lak ka mu jiang. Num chu. Ka i tho chu. Ai bang chu ka kit chu. Pathen ka don ka lo ko. Hi chin ha chu la ka si. Leilung ngai na te nei kum hi jong le Pathen in nangin na na tong da nei de tai ta. Ka phone ka tha chu ha ka sa. Tha hung kichai a tha lo hung kun ting hule, ne he te wa tha lo la wa chu ne he tu cha ha da. Pian sha mi lo ki chu. I cha te ne nom du nom kha in nei cha na, chu nom kha in nei yong le, i sa khang so na vei khat ta um ta lo ki chu. Mi ding ai mai lo wa ke ding a gal, ka kichupna pa chu na ka sa ni ku zo kan ji. Hiti chun la ka tong ti bukim lo ho ministry kan bol in tunin, ti bukim lo ho kan boipi in. Loi le pai phabep ho chu tokhompi dingin lamkai ho i hanpi le le. Ei Manipur gam a i boina chu S thum ahi na che. Mi thun jang pa ho na na sei hi. Totna lo S thum ahi mi jouse a boi. Kei chun min Mitchell vai ho la na tong ho. Pathen na tong ho chun jo jo sei lo ding sum jo ma du lo ding. Chujongle, ai ta tong khom ho chu kivop dingin, kigin khom, kilum khom, kine khom dingin, koima ka kicheng a, kijam a, kidei ding a ka gincha lo. Mi jouse te ta chu kihing ding kaisa, ana hi pon e. Tokhompi lamkai ka mi thanpi. Ho na to. Amin cho khat chairman ni thanpi, amin cho mama khat a kibu na jam ma. Nunga kul khat treasury ni hanpi, a nunga kul nu chun, hoi la ngai PhD nu na PhD bolam ke ta pon. Meithai khat, secretary ni hanpi ke nu bin. Ki chun mo chu ban til ta bung ta na ge le nei. Abo, ne bin sum he na ke bom chai bin. Mi ni ki panpi le ding a mo na mo na mi ni ki tin no sa le ki la abo bin. Pathen loupina dinga maicham a lai muna ka sei. Ka recruit chu zero a cheng khat jao louva, an ji kang khat louva, ahung tha louva, haina lekha an pe louva kichai. A kijao ta, kichen ta, ta thoma tha ta kichai ta. Oh, ka pa le ka sei ta. Manipur gam a Pathen na na to le, mi kitah sa jong na mu lou le kati chu chu kipan nai tai kam hi in. Pathen koma tao le. Hiche chun Pastor Khailam in, Reverend Seiboi ho in, mi jousen taona neipi uvin, a in, in sukhang kit uvin. Pathen in ati lou na malmin pi ahi. Pu jong pun hen chi lakh khat lakh ni, hitia kulbina thu kasei a min envelope ipi ahi. Ka mu ngai pon, amaho chu ka pi ji ji. Lakh khat lakh ni a nam pha na chu, ken bol tau te ka ti le koima hung ta lou, sum chu na ke bom ba na jam ka boi. Ka thil chu sukha tho vin ka depression ka nei ko. Ka la Pathen ei man ngim pen tu ni. Lamkai hon committee a tou vin, hitabang, na le am na lo na dinga. Ministry na tum a na ka pia na bol hin, mi kita na kithopi ding, khat na ni na na kilhan dam, kyo na ka han pi ding, Pathen na na toh kitup chana ka pa na tu ta lo ding ai tou ding ka ti. Pastor Khai la min le kha in khat in message in khat. Evangelist Thang le sei chu secretary kilhan in lang, nang founder na hi la phai ta. Kitup chana la toh hon le tin, deisah nan bol in evangelist pu hi committee hon, Pathen na toh hon le secretary in khan pi. Tuni sum na lam na ka ai pon, i pian na ka ai pon, i ti la mi da mai ti la koi bim tha lam ti bo ka boi pi la, history Pathen na toh ti ta pa ti chu tun ka proof. Pathen ka thang. Hinla tunin chate ho ministry a mo sponsor che khat lou. Amasa tun foreign a kona sponsor la mu he ti ta kam la le ti chu la kithangin jo thu le kithangin. Chi ke la kha sponsor ka nei poi, Pathen loupina ni. New Lamphel a kon pa Thongmang kiti khat in tu chung chun thasia a dingin sang khat a ti a in pi pan ve. Hichi chu ka sei khel lou le, hichi chu sponsor masa pi le. By faith ti hin. Am kha khan tu ina tampi kong kidalha na la. Mi 20 noi ngan ka nei pouvin. Chi ke la khan sponsor ka nei po. U le nao ho bung i ngai lou a i hung pi ho, an chang tha, a lung tha, sum hung tha, kimat chana hung a mo la ti hung ham ham kai. Pathen nei va ti ka sei ko. Tibukim lou, ni sin sang a tibukim sang khat sin a nom lou. Nia pa i hung su le, tu le la hung su man si se khat pen pui bina ka tha san ki ti na na tu ta u le. Pui bang pui ve ta le tin chale bang i lou a tha na ve ni ve ta. A ha dan chu ka ti. A to sun ding, le tin ku sunga ku pun na pha ding. A pun cha ham cha na pha lo le tin ku sunga ki lu. Ni o pa. Ai cha cha ka ye tha cha ding le na nga ri ye tha cha to ye nam si lo le na nga ding. Kon hon ding a to so pi ding hin pam do ding. Hin su thing ding. Koima cha na bol lo, a bol lo lo. Le tin ma cha na ko pi mai te. Hiti si si cha a tibukim sang khat chu i so lo le pha zo lo ong na. A ha dan chu. Ka sei kit a lui ji. Te se pu khat pa ko jan ha di sa. Juna tha na bottle kila ai pe pha na ki su lu. Ki tha sa. Tha chai pa le kila ra ki bu. I ki no chi mai ha bo la lu ha. Na bu tan di ta chu. Pian na ya ki no cha na ka tha sa le. A tha chai le ke tin. Ai, chu ta hi, ha ba ka bole, a mun jong si na ko ro ta chu. A koi kui, i ki wana koi kui, i ki tu ham se lo le. Ki lo ai ko jo le ka khop na le. A ta u ni jong ni. Stay fi ha ka lo. Kia ma la chu. Oya, thi ka nei, tua ki bi, ki bi, bi ta ngo. Ki ong ka bi, to cha cho, a ta ta to cha ni ta koi ka la, oi lang ka ki to. A ko ta mi ya cho. He ya. Oi lang a ki pi nga ne bi mo, a mun lai cho bi ta ngo. A ka ti ka bi le ka ki tham kha, ki ko tin de ma chi nang da. Cha cho ki da ma so ngai ta cho. Wan kha cha na bang kai na la thi je la me thi le ta ko bo le de ko la a ki thin ka cha na tu lo la ki thi pi cho. Bol kha la ko le ne mo mon khai ni ne ki ta kha nu de sa na ko a ki ha tu. Khai ni ka te a ni sa ko. Se da ta. A ta na ka lo la lung si lung the le na. A hi na ka ka te di mo. Ka lung ha ni le si a cha ka ke cha ya pa ne cha na pom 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 ta ka ka lo ma mo ni. Neo ki si si sin no ha to kan ko ka ki to jo fighting ka bol jo ka jo ji. Na sa te. Kuna Jesu nei ta tu na si si pha ta na. Jesu ja na pha na. Yo na ha ti ka la ka sei kim lo bai kai. Hichi ministry chu Pathen nei pia tu na. GMAP i pia. Hichi ministry chu hung kal so kai vin. Chi nu kulam chu ke ka hi. Iti ka hung pin thai ti ka hung sei na. Ipi ti service chu kan bol a hon la ipi chu ka hung hi yam ti pa chu. Thak cha ka. A insung mi tam na. Hello diam cha cha ka hung ki pon na.